Snackst du Platt? Denn kannst du ok Deensch, Norsch un Sweedsch verstahn. Vun dat 13. bet 16. Johrhunnert weer in Norden de Middelpunkt vun de Hanse. To de Tiet hebbt ok vele Lüüd in Däänmark, Norwegen un Sweden Plattdüütsch snackt. Se hebbt ok Platt schreven. So harrn se överall blot een Hannelsspraak. De Lüüd hebbt Platt snackt un schreven, dormit se een gemeensam Hannelsspraak harrn. Vele Hannelslüüd vun de norddüütsche Hanse sünd ünner annern na Skandinavien trocken un so hebbt sik de Spraken vermengeleert. De Dänen, Norweger un Sweden hebbt denn vele Wöör in ehr Spraak övernahmen. Dat kannst du hüüt jümmer noch sehn. Vele Wöör, de domals ut dat Nedderdüütsche kemen, höört nu to de wichtigsten Wöör in de skandinavischen Spraken. Een kann hüüt blot nich mehr jümmers gliek sehn, dat se egentlich ut en anner Spraak kaamt. Bannig vele vun de aktuellen sweedschen Wöör sünd över dat Middelnedderdüütsche na Skandinavien kamen. Ok för Deensch hebbt de Lüüd dusende Wöör ut dat Middelnedderdüütsche övernahmen. Dorüm sünd düsse Spraken un ok Norsch goot to verstahn för di. Op een Blick gellt: Wiel dat sik de skandinavischen Spraken un Plattdüütsch mengt hebbt, as de Hanse togang weer, köönt Plattsnacker Deensch, Norsch un Sweedsch ok hüüt ganz goot lesen un verstahn. Un annersrüm geiht dat de Minschen ut Skandinavien jüst so mit Plattdüütsch. Kiek mal an, wat du Deensch verstahn deist. Håndværk. Dat heet op Plattdüütsch Handwark. Værksted. Warkstee. Eventyr. Eventüür. Blive. Blieven. Snakke. Snacken. Mine stakkels blomster er ganske døde, sagde den lille Ida. De var så smukke i aftes, og nu hænger alle bladene visne. Hvorfor gør de det? spurgte hun studenten, der sad i sofaen. For ham holdt hun så meget af. Han kunne de allerdejligste historier og klippede sådanne morsomme billeder. Hjerter med små madammer i, der dansede, blomster og store slotte, hvor dørene kunne lukkes op. Det var en lystig student. Un Sweedsch versteihst du bestimmt ok. Frukt. Op Platt sünd dat Frucht. Språk. Spraak. Kök. Köök. Han hade rätt. He harr recht. Vad är det? Wat is dat? Tommy och Annika gick naturligtvis i skolan. Varje morgon klockan 8 traskade de iväg hand i hand med skolböckerna under armen. Vid den tiden höll Pippi för det mesta på att rykta sin häst eller klä på herr Nilsson hans lilla kostym. Eller också tog hon sin morgongymnastik, vilket gick till så att hon ställde sig kapprak på golvet och gjorde 43 frivolter efter varann. Därefter brukade hon sätta sig på köksbordet och i allsköns ro dricka en stor kopp kaffe med ostsmörgås till. Kiek mal an, ok Norsch is goot to verstahn. Gaffel. Un dat is op Platt Gavel. Bakeri. Bäckeree. Tusen. Dusend. De Inhalte för de Grafik hett Ann-Christine Goldberg, Studentin in Flensborg, utarbeidt. Dänisch leest hett Jonas Höfer, Schwedisch Gerhard Westphal un Norwegisch Jan Marcinek. Ropkeken worden is bi de Europa-Universität in Flensborg un vun den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte vun de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, runnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal rin!